Paykin naakisha kuris paykino wogista bakaf yabarqusqis televizhina na edu na ditki akaba yabarqusqise. Sata mangu sata fot manguskisa at dennega manguskisa dan akamba taajet kabad natenu. Yabarqu ay qwaxana kotinde gambana so saskusham tukba erkin kalbusin sa edu tambeshi wossa kabatenu. Wokisna yabarqus kis diyafa ermaykin qa ay tikuba qwaxa sakurabano ay baab Kidane Shaacha sh tatusa balaacho zallaqish shifu mangu kiza. Eduka ay xukiba ay skis padutte ushkush ni kaba akurabano mahamte. Wimba kiyasus kis ka kusta baara yagabaka ay xukiba shishin ay skis kixnuso yagetinko kozimba kisteno. Insumus Kidane Shaachachi, Debub Mirab Bahil Turizm qa qaratena ndankiba. Naayi ayina dankiba. Tisido naayi eduka, naayi ais waddatena. Na padinte na niskamba ai kai. Yes sho inqabasaska we inkiyas baara qan baara egagata. Woy oyxin barash woy kiyas kiyabxagat. Yesish ayit kiba ayo kiza. Yeso yirbe yegeme gata wokiseten. Wokise, wokase, wokise, wokase. Wokise, wokase, wo, wokase. Kyas kyat nti tabeshi. O, wokase. Kai keisin si sabeshi. Wo, wokase. Shishkintena yabe. Wo, wokase. Wokise, woyahe, wo, wokase. Gachu gebzin nopha beshi, wo, wokase. Gansu shoktin numa beshi, wo, wokase. Wokise, woyahe. Yigemte yes erma aitena. Qanu bergi yegabaka ka yagato kiyas kiyabxabaka naayi eduka wogise gexinka ay xukiba ay skis kibano ay baab akuraba Kidane Shaacha chiya gexinko mahamba kisteno. We wokise gexin kiyas kap na baka qanu nogus. We qan baras yegabaka yes ayi tinkiba aitena. Ay is nturu wogambeshi hashtukiba nogus kis basqaqayte yis is akurabano kozamte. Yese santa gobi maxal dansu kiyas kaddu beras kisishi is atsumba genchuka gobi sumuna eshkinkite ay xukiba yis ay bidia ka diatute is pota bano mahamte. Shifuko gardu kiyas naayika xaara beras kisishi is astumba genchuka naayi eduka xa ais kisa ushkesumbano kozamte. Yes astukiba genchuskis is quxaqiyan beshi qwaya yabdia faqayte hashtukiba genchu astambesho ochumba kisteno. Gobi maxal dans kaddu shishas shambel naka addiska niakis kaddush kiyas baabi gizach Gabre Medhin astadadar iskiba zaska niakish aballaka tatam humana isat yes sho kaddu shishaka yes gobina agaxusisin kibai aina klipa diante ako midiya batta we televizhina batta es saku batena. No so kizo. Ako zona kas kiyas yeratsis naish balla huma xaara so balla huma isatsin. Nawu tagin aina naya. Zon kiyas akuris edig hafana yatsin badig hafana isqutso qiyambesh. Yestena shiqu kamman kibat. Atu xaba xaama katam ka zeti xuusu diyan gobi maxal dansu angela goda isinna xuusu biqa diata batenu. Atu xaba xuusu ginsu niskubata speshan besho titu kuba diyan kach woskis exam kuba ekina kalbo sushikish aydusan besho maxal dansu haisu tatusa shifu mangu kiza Tamrat Bai kizya potsa batenu. Gobi maxala dansu xaa'uma katammuka zex oyxin bergiqa xuusu xusus dianso phiqi atsin uchu xaa'uma katammuka zex oyxin bergiqa yes maxala dansuqa kiba maxala kiskin betinqa xuusu iqa xuuso diatabateno. Xuusu xusus dianso qwaya xuusu iqa is diatabaso gobi maxara dansu aisu baab Tareqen Tadesyo kozaba kisteno. Baab Tareqen Tadesyo us kozaba. Waamaa andireena tooch diggoona shaggitote. Doyechi na'oot waamaa imiritote. Xusus diyahanso dandanchuba is akuran besho xus dodukun babukiso ushkus shinodasa ushkus keesan besho tatsusaba kisteno. Xusus diyahanka cubakiso kiyamabakis ushkus akurabaka Kafi gardu xusu beyi diyahanka cubakiska gobi maxara danchu haysu baba tareqen taddeska shifuko gobi maxara danchu xusu goygis ihaysu baba basra shifariyo kamute xus doduskiska xus babukiso xusu diyahanso diyahansaba kisteno. Naya arqu yabkis eduka xus doduskiso ushkus xusan besho naya kurababa malerasha damus Bongiyo naya arqu yabkisho wosso saskaba kisteno. Kalbike hasin chamba itanchi kyasko mete yeshutite gizgam koshite izgem ashite izgem yese gas Amar kyaska yesan kyama batekna, Amar kyaska ordu tenki batekna, ot gishtu gede ngishtu gede nki batekna. Haga kyasko negemte turatsin nyokuder shatsinti tur senchatsin bish magana hastin ki baqa. Mba baqa abo ndo dua qu nyo kwa qu gemten nayinki batekna. Ndebo tamari tigem tamara no nde tamar kay tekna nchishte bamura. Tamara kay tamaro qatek shish teqawut ngemba. Aga tamar ma do to kastena kayaba. Haga yeto tamar bakurte, takka tamar bakurte naqaste yaba. Haga yabana yaba. Nay dona manqol ba turus ba tur qafe baskisa, basha satin baskise. Tursa saqusal bira karanso dodna samar site. Nyogu doroshina, kalbinchi nyogu koshite. Oshun bata tekna, kashun bata tekna. Haga bira nak maga woqo betek. Otu naso bira woqo betek. Gach koshtun bira poto betek. Zanga koshtun bira poto betek. Hagan qolamba kalbite. Abay dasa bamburs diyasinitka ekser muxaba kurabana nogusaba gobi maxal dansu kit boskis tatsaba kistenom. Kyaska kulis partika at xabagin soskis markinka diyambata peshte yabar qushishkin wogunas komegan besham tukubar kinkal bosnis aydi xan besho wosaka shifu manguki za aydi tesan kame. Nogusaba kixin boskis tatsusas michambana Abay dasa bamburs diyasiyes yabar quskis yisittina kozu yirittinaka atins yabittina kozu sakurabana tatsaba kisteno. Nti taba Abay Mallas atin kitecho sansin techo shishkin woguna hay hay gishto gixin hay wobte ten kizamba tekna. Hayan bam katsu gubatena. Hayaz gishto gixin mangista nawo kayba tekna izgem man yirishe. Yes gizatin gidaka degginte hingen bay saratanya biratsin izgen biraka degginte yese wamana. Nay turqay nayna, Tsara turqay Tsarana, Gwambar turqay de Gwambarna, Shakkes turqay Shakkesana, mulaka worde qaye haknte ocho atin Abaye sa nogexin yecho kyakntena. Yetu uro soqun yecho shishkntekna. Gaye bamburno yetna, bechamba kyaska betekna. Ip mokes yetna mutnamba kyaska betekna. Yecho heduka nogne. Uyintene eduka nogun gono gen amarke noguto beshisht. Haga hedukan, heduka manne, heduka mante hayne gemte zgem ishe gemte. Hagi daga degginte. Iska naqumaka haqnki batekna. Gatsuna beshaba mangistataka, Atse Hayle Sillaseka, Atse Hayle Sillase Itophiyana hiddasena ngabmbatena gemte. Tatsuna amte iskin istatsu amba zemenaka isis kutu gututte isis aquma shapun kirin baka haqas mangista Abiy Ahmed, dodu buchichesa wexxatana salamay salfa amte niqinaqe kaqayte haqas gaddinte ista turasa komtete tawachet ispots in yaskinqa mangist saratanya arso adder nakis gabari, kikba iqni yaskin ekisak tamari worun kessinte gaddabm ispots haqma yese gatsu beshaba mangistata kan nako kamafka Adwa gedaba besse faranja yeten Itophiya ye worses gembaka dila awdana ni sittina ni ikkittina yissittina fotte faranjana isturbata gachinte, Xaliyan mangistane sans ba yissinna haqas xayinne takaka ki aqoche nchi xayittina, Itophiya ye turiya ye ipmish taqi ambesh gaddab isan simbesh Abiy Ahmeda asabkom taqma Addis Abaranan barinki besh gallata isa ogicha kan gallatin kiso yatsaka isan gallatin kiso. Hiddasa bambursa siyes dirutka ekish sistaba ermano tatsaba kisteno. Haqanas diruxa beshi yerish gallata girus. Nganskisa furunde gidakan deggeme kiso, ngidakan deggeme kiso. Kyaso zatin baf. Ha wolga azizatin natin. Yesa ma gishtan batos. Kyasan gasa girobesh, Abiy Ahmed angasa girus haqos do ashise. Haqo isa yer kalbisise. Mba dagaskin tena nakis oga koshin gobetekna. Mangista mamba noguna shishta gotin bambaraba kudu kaybetekna. Kiba mto sishkotena degginde kalbite. Nagaze kyaso eskin ten kibetena. Orsha shem kiba, uda shem kiba, ikap hai kiba. Shishkin kudu gatena. Etna gidaba baqe ganzisete gish ndeskonte furum maqat itishe mameno. Gexinka yesno qo kyaba yabman deggam bagutenocho shenguno kan deggam kayiso. Yesan gallatin giso. Ira kan sinchi sistu ko ba, ntita ba, saka ba mangista darga ka titute. Iska yete yadeg mangista na titute. Iska yete haqma abi amedna titute. Ngam qabaga haqmas Biltsiqna Parti iskomete barinte. Yaskish iknishi, motaqay barn komte. Woka ashtaba dira sisesin besh. Dambaka naka emersin kiso. Aqan kiba ikin kyas arqo projektas kisa diamte kuta is ashusaba. Yes sakuto eshin diatnish ke ginsuat isqay kuba ikin sa kuraba ka atustin. Atu xaba ginsus kisa niskubat peshiska yatyasu projektas kisa diatnish kishni kam besho kyas ngibuqa kisa kuramba kuraba no kitn boskisi tatsaba kisteno. Yesan titu qaybaka haqa n mangista sas ni yeki basi rayna abqudas yatya binchi sistu qaybaka. Itiyophiya yana shadnabatena. Temsayi turuska Itiyophiya isittina mpotsa matena izgembos nakn mulaqa suqn ibzana isittina fotish. Dalabos kisa isittina fotish. Projektas kisa wuskinte addisa Itiyophiya ya mpotsa maten ezgemba ma damba kan gallotin kiso. Namman babocho yesa de hazge maqatocho. Haqo ndia paga nakarante de husus. Nakarante ndegna. Irtna banoguna dan ndegna. Nagumka nau atsa. Kyazdan kyazdan ga mutsa bab. Haqo shishtate zutu gobetekna. Kyasno qo ukku bab. Kuchu qutsa kai, ashu qutsa kai, dante ucho, shishkisn ganna batute sakka baguytena ucho, kyasa shixin goba shexantena shishta kurte. Girabata isa utsi gobetekna. Iskizatena kyasbata. Itigo nakay kayso gexna. Haqasocho kyas barn go barasa. Yecho maqat barne hasta go nakka barne. Soko tote baren hano bara tekna naki baten ezgetnish. Yatiya mangallatin kiso gexn tena ngallatin. Maxal dansuba yaisuba kuraba kisbab Tareqegn Taddas ekachuka Abbay Hiddase gabus yisitnaka kalbakur kozu sa kuraba ka atustin. Maxal kitn boskiso ashushkish er muxagem kuba wosna saskaba kisteno. Maxal dansu Biltsigina Parti aisuba kiska kyasesh kuba kuraba kisba Buzayo Tasfay ekachuka. Kyas yabarqu wogo chuna sansu shadn shiquka. Arqu istrateejis kisa atuka izdian kuba qabay kinqa yabarqus kiso kyas ngibuka akurte asu xabagin suskisa niskubata ashkish peshu san besho wosas kaba kisteno. Teknoloji na gatsute ekis koshabe woma shishkin yafuna semki ekis yagaba kurabara. Gobi maxal dansu hisisn gitn boskis tatsaba kisteno. Maxal dansu koshu idwa kukai sitina di haisu ekachuka. Imashar na kalbusa shiam kuba erkna kalbusa aidu sanba kurabana tatsa. Shifu mankusa aidute san kema. Nogu saba koshn ayikboskis tatusa simicha, nai koshn ayikboskis yarmana padinte koshuka, ekis ngesin qatus ngwatna yesak akurabana, ashusin kubashkish akurabana tatusinte. Sakaba garu yarmaskiska ekis koshaba koshuskiso shishkin yafuna sesin bashkish akurabanu, kozaba kisteno. Nkoshumba kosh, nkoshum batena. Naku yarmana fadn 100 shanna qaqayt, 90 shanna gemt, 85 shanna gemt, tusna quchu shanna gemt, 65 shanna gemt, ayti shanna gemt, 40 shanna gemt, fadnte koshunt, iska ketetenis dadat dadat inchi, isaskin bagutena, koshi sesn koshun bas qaqayte, ibara irgixa, haqa wayda, dambaka yerish kaybana fota batena. Wayda fotnsa fota batena. Zango fotnsa fota batena. Koshu kanta gabaka giza sase teknolojika, dapaka koshinte xaqamte yechinto fayte kyas ochinkiba maqotsinte kyas qixana qotsinte gexabaka. Ibarra noqa nturi gwarka turqa koshin bergiqa xakala umk fotkeba umuskis kizbatena. Ni hab koshnki. Qalu shinto, gwarki hab qalu ash shinto, issinna tena, ashnki batena, kapnki batena, ashkuka egida ka mitti shanut, izdiyanki batena, koshtuki, umpotki, ntur umutes, udutes, mulanogu, ntur oyke banoga, qaten shunkurta kiza, wadda no kiza, fara kiraya haqma, goyzi taqayte, yilliya ta fotin zed balle bratena. Do waydiya do yer gallaxa uyam takka jubata shena ke waydiya koshta waydiyo do haqa kasuke do dansa mishiten nakka im gacho koshtuke yes turtu gachutena. Do waydiya non kosha zanga turtu zanga gexa babo do fota yer gallaxa do dansu bata na do tasun kes ba gachut ka in kesa ta is musa do dansinte ntur nan kya qusan besho koshu uduno. Nash ma udu, haqabot maga qaxxalnte ten ki bata qalo nash mus qalo no do haqabu shirusnte do shishknte xirata ka atnten xaqamtan beshin koshun wajano do dansush den tasuk do koshu ngachu koshu do ashu sampota do umta dansa meshen tasuk ten do riter kerta kai. Shishta qiyaba koshu diyan qaqai kestinka teknolojina gatsu te koshaba shishkin yafuna sem kuba sakurabana tatsu saba kosha aykibos kiso. Yesi sho madal dansu kiyasin teknolojina genchu saba kuduka kosha aykibos kis koshan beshi sam kuba irkin kalbusin ba sakurabano tatsu saba kisteno. Madabara ka koshinte shishkin sinte gen babo, trata ka koshin babo, yapn enchi kyaqute, kyasi sho qotsinte encho kyaqute potan besho koshin bab shishkin atn babo pota pot, zgan besh pota tarapan babo kiza dakamano do ye koshne yapn potsinte. Ina haks markete gemten gemno yer gallat pota babo pota. Koshin babo shishkin shirusinte shishkin koshin babo haqa umsa dansush do kaddu kum gwatna michas potata kyasi sho atn encho nichun taqam tambesh yespat irkmata ten kiz baqadu padu yek baqur padu se kyambesh shishkin koshin shishkin udu ashinte shishkin qalu ashinte gachu shishkin koshin taqam tambesh yespat tasfatan kiza. Haqaska yeratsnba ke mangista tamarsnte e tamaran bayitena e ashan bayitena e luxan bayitena izgam baka xura qalu yarana komtete tikis ashan bazgam mangista atsnbaka nash malikkaka qalu saqa dambaka atu keso qalu dambaka atabten qalu potn haqa yeratsnba koshn gba mab haqa balla xopnte qaluna tugnt bazqa sharknt kemikala komet teknolojina balemuya ka kemikala komet abzu sarda ushamana qabnt qaluna dambaka kabkabnt ishkish atn gba qalu tete nakn kibatena koshn ko koshtu ko udo haqa mangista sas gibrinna ka tamarsnbaka uduna yara kashkish ash wajana yara kashkish gin gachuno yara kashkish gin zangano yara kashkish kosh baqaro yara kashkish kosh yesaq asta baxusuka dambaka muso pot kbatena muso inchi gatsas atsn kba xustu kbaten haqanqa takkasi apma nakn haqa kasursnte nakn sm inkbara zanga ya budabat postnte iru aile intetn zanga inkba gutena musfotn sa fota batena koshnt kyas gibrinna ka yetagam batena gemt adisa tokoljine saska gibrinna muya ka makarxute xusu bab dashte xusu kontetete ediyam batena izgen badiauska irgixa aqa koshma muso damba ka pota batena iruten zanga siapsnte aqwa jateten zanga siapsnten nkiba gutena mpotn spota batena tusu ses inch gatstes gatsma gutena nakn skasurus mbata kayigetntena. Haqazqa yarma sazqa haqa teknoloji ka koshtu koba ase baqara qostn dapaten dapaka koshtuki indegana wayda yarotki haqa gachu koshtuki haqal koshmbata gizanyai warfaturu shi bik gizane yeratsn degem haqa mgin xaka yafkaten iskizba gachu baqaro ale mulanogu koshmbata baqaten ni yafkis. Karmaka baqara qadnte baqarana yaraso qayen is isa wagana qotsnte in koshsha madabara yega in asta madabaramte ginte baqara potki haytur potki gachu in koshinki in shabshab in koshinki yeska koshinten ki kibatena. Belgasa komte waji yarnte in koshn sana baqa belgasa koshn iskn sanu qaim haqa mera sasa mangista ats malikaka haqa baqarana yara kan koshn gba isqa sakutete haqa dogaru waja shile waja gexntena nakn birgi qa waja xakala tena nqabalka goizi qabalka nuara daqa goizi qabalka iskoshtu kubab birgi qa xakala tenis waja koshtu gexntena. Uyam bosa belga gemte yarma waja nkosh hasa mera gemte shile waja gemte nkosh birgi qa xakala tena yesan kosh xakala taek tanara turtish mera shin kosh gat garushi uyam belga gem kosh gem yarma shin kosh gem keyaqa ke garu kumba sasa mera sasa shile gemte tena ke amte ektara koshn gaba gut a ektar koshn gaba yara ka gatsu te komte yuria da pana izqa amte tena gibrinna ka buaya ka nkoshn gaba tena inchisi sex kuba damba ka gatsu atsnte sex yezqa xaqamte na kas yabe yisn kuba yana kum tambrana katam ku chufurunt ngabari isi arqu yabus kus ishkish xaqam gaba tena inchi qiya ses gaba gutena. Maxal dansu koshu idu akwa isitna di haisu bakura bakis bab alamai ambi e kachuka maxal dansu kosha aykibos kisa gatsa ba akursash teknoloji potna shishkin gesnqa potn baka potsuka shishkin yabu yegam bisham xukuba irkinka masharana kalbus hakusta bakura bana tatsusnte haqo teknoloji potn batam xukuba irkin kalbusin saydutan bakura bana tatsa bakistenu. Koshna aykibos kiso eksam kuba irkina kalbuska kixna ta qai shkish kesam besh wosas kabakistenu gotnka nshipota batatsustenu sesaba. Wogustaba Kafi yabar qusqis televizhinana ayruna ayditki akkaba yabar qusqis. Aqan ba sata mangu yestani ki qiya ba Kafi yabar qusqis televizhina programa karante payki akin qoya na kishaguris mangusa batsingi akkaba tajet kabbannatenu.